Li'oxuke, jo'one ja' jbi Xun Betan. Avi k'ak'ale ta jlo'iltaboxuk li jpech vun, ja' sbi Jkot ts'i' sbiinoj Shu. Li vune la yich' pasel ta jun xchanel sjelubtesel ta bats'i k'op abtelaletik o lo'iletik, ta jun tsobombail sbi StoryWeaver, li k'ot ta pasel li' ta Jobel te jun muk'ta noptesel chanubtesel. Y la yich' ak'el ta ilel te jun li'e. Te jun li'e ja' la sts'iba Kavitha Punniyamurthi, y la sjelubtes ta bats'i k'op Xun Betan. Sbonontak Sarthak Sinha. Y li ja' vun chkaltik li'e, li chtal sbi noxtok much'utik la spas li vune. Ja' yu'un ta jlo'iltaboxuk avi k'ak'ale. Lek oy. Te li vune sbi Jkot ts'i' sbiinoj Shu. Lok'an, shu, avan jvo' vinik kajal ta sbicicleta. Lok'an ta jbe, xchi. Shu, lok'an, avan jvo' me'il. Xanvil ts'i', mu xatsak, xalbe li yole. Shu, shu, la yal te svinkilel xchonobil kajve. Mu xasibtes te jmanolajeletike, xchi noxtok. Ch'in k'anal tsebal ts'i'e la spatan sba ta xchikin na. Skotolik ta xalik k'u cha'al ono'oxe. Shu. Jech o ch'in ts'i'e la snop te ja' jech sbie. Shue ma'uk ta be kuxul to'ox. Vo'neje naki ta jp'ej na. Li yajval nae oy jvo' skeremik. Li ch'in kereme skotol k'ak'al ta x'ilin. Manchuk li Shue mu sna' k'u sba xak' ta ilel sp'ijilale. Och xi'el ta yo'nton. Ak'bun kil ap'ijilale, xchi ch'in kereme. Ich'bon tal li te'e. Toyo avoke, xalilan. Jun k'ak'al ch'in kereme mu xa sk'an xchi'in li Shue. Jech o la sa' yan yixtoltak. Jun k'ak'al xtok ch'in kereme la skotan komel ta sbe li Shue. Stuke sut batel ta sna. Li Shue la smala la smala. Manchuk mu'yuk bu sut talel. Yik'ubal beetike muy ta stsotsil sbek'tal Shue, te ch'ay o. Ta k'unk'un Shue la xchan sa'el sve'el ta yavil k'a'ep. Skoj ti k'ux k'ak'ale laplaptik sba te svinkilele. Ta patil t'uxultik xchi'uk ta spasik. Xlaj ta vi'nal xchi'uk xlaj ta sik. Shue la spatan sba ta sk'al jbus k'a'ep. Jun k'ak'al la yil xanobaj ta be ti Adit. Ch'in kereme nopoj ta sk'al Shue, tey la sk'el. La slok'es ta yut snuti'e snak'obil sve'elile te xich' batel ta chanvune, ta yute te oy cha'oxp'ej idlis. Jech o jun k'ak'al Adit xak'be sve'el te Shue. Ba'iye Shue ta xk'exav to'ox. Tey smali xlok' batel te Adit yu'un ta slajes skotol te ve'elile. Ta k'unk'un lik viluk xchi'uk lik ch'unajuk ta jun o'ntonal k'alal teme laj yil xnopoj yav xonob te Adite. Tap tap tap, xchie. Jun k'ak'al bat ta sna ti jAdite. Te oy xtijet batel li Shue. Jujukoj xjoyp'ij ta sk'el ta spat te Adite. Te oy smuk sba ta jkot carretilla ti jShue, ta jpets te', ta jkot moto. La yotes sk'ob ta yut svex ti jAdite, yu'un tey noxtok xuxubaj ech'el. K'alal k'ot ta sna ti jAdite la yal: Tot, k'elo, tal kajvula'altik. Mi xu' xkom li' ta jnatike? xchi. Pak'al ba ta spat te Adit li Shue. Tey spatan sba ta sti' baño k'alal yakal ta k'eojimol x'atin te Adite. Jech ek k'alal xba ta chanob vune te Adite. Spatan sba ta muk'ta yochebal chanvun li Shue. Li Shue xat yo'on. Snop k'usi xk'ot ta pasel mi bat ti Adite. K'usi xk'ot ta pasel mi mu'yuk sut talele. Ta anil ech' ti jun jabile. Shue xchi'uk te Adite lek xa xchi'in sbaik. Li Shue la xchan teme Adit lok' batele ta xcha'sut talel. Lavie Shue oy xa ta melel sbi. Tofe, sutesbon talel li vune, xchi. Kolavalik.